Ri ta, lor ma he răk nau Brah Ndu ngơi, he dăn nhĭp măt kŭnh mbơh sơm. Nau ueh tă bơh Kôranh Brah nau hai ngăn ni, ơ Mbơ̆ ơi a kon a kâu ngăn. Lăp Kôranh Brah nau trôk bơh, njŭn leo kon, tâm pơt oh nô hên, geh mâp ndrel tâm ngih Brah, lŭm păng jêh ri ăn. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, hên geh tât ta ôh. Mâu geh Kôranh Brah njŭn leo hên, geh mâp leo oh nô kônh wa, ruh mon, pam jêh nau ngơi. Bi kon ngơi Brah nau. Kăp kơl ma lĕ rngôch phung chroh ngơi đŏng, kăp lĕ nau may ngơi, gay ma dơi sa kah wah nghi. Sămpa bôk trôm măt ma nau mĭn hên. Năm nê a jêng ndơ sa rêh. Ndơ hên sa ma nglay săk hên ăp ntil pơch ka biăp trao. Ndơ nê ăt njŭn hên ma nau khât. Tơlah hên ndjôt ngăn nau may ngơi, ndjôt prăp ngăn nau nê, jêh njŭn hên geh nau rêh n'ho ro. Mông aơ ndjôt sa kon jao tâm ti Kôranh Brah. Lah ueh ma Bơ̆ Hađăch Brah Ndu, jêh lĕ tâm moh Kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, dăn he gŭ. Ri dăn nô Joseph ri răk nau Brah Ndu ngơi ma he, nau ma he răk nau Brah Ndu ngơi. Năn ri kăn he uănh tâm kalơ tê, ri he răk ndrel tâm ndrom sămƀŭt nau Brah Ndu ngơi, Êphêsô kô̆ 6, trong 10 ri tât trong 20. Pô nây yơh ăn khân ay may ƀư katang hŏm tâm Kôranh Brah. Rnơm ma nau brah katang Păng. Sŏk hŏm lĕ rngôch ndơ bơh Brah Ndu tâm lơh, gay ma dơi gŭ nâp răp jăp, rdâng đah nau brah mhĭk ndơm. Yor nau nây tâm lơh mâu di ma nglay săk, mâu lah ma mham ôh, ƀiălah ma nau tâm jot, ndrel ma phung ƀai, ndrel ma phung kôranh hađăch neh ntu ngo aơ. Tâm dâng ma đŏng gâp dăn răk: Pô nây yơh ăn khân may ƀư katang hŏm tâm Kôranh Brah, rnơm ma nau brah katang Păng. Sŏk hŏm lĕ rngôch ndơ bơh Brah Ndu tâm lơh, gay ma khân may dơi gŭ nâp răp jăp, rdâng đah nau brah mhĭk ndơm. Trong 12. Yorlah nau tâm lơh mâu di ma nglay săk, mâu lah ma mham, ƀiălah ma nau tâm jot, ndrel ma phung ƀai, ndrel ma phung kôranh hađăch neh ntu ngo aơ, jêh ri ndrel ma phung brah mhĭk gŭ tâm trôk ri. Nây yơh jêng phung he ta nây dôl tâm rdâng, dôl tâm lơh, lĕ nau tât i pa jao pa ma he tâm nar bơh kơi, tâm khay bơh kơi, mâu ôh he mĭn lah ndơ nây kônh mâu lah wa kăp he, he pa play nây brah mhĭk ŭch sa he. Tât nau chroh he nơh vĭ wa. Tât nau chroh he nơh vĭ vâng. Tât nau chroh he nơh jêh ri rdja. Yor ma nau tât nây geh ma he. Mông aơ nây gâp ŭch lĕ rngôch phung chroh ngih Brah Ndu he nơh păng jêh ri tâm pham ma riăng. Ăn lĕ rngôch he oh nô ăn he gŭ nâp. Gŭ nâp tâm Kôranh Brah. Tâm têk ring Brah he. Du huê nơm blau hăn chuah tiah. Jêh ri he lăp têk nơm mâu blau nây đŏng. Gay ma păng lăp tât ta klei dak ri. Lah ôh jao ma păng mâu blau chuah tiah, mâu blau e nê, jêh ri he mâu păng. Jêh ri he mâu uănh păng jêng nơm bu geh, nau nây mâu blau nê ôh. Ăn lĕ rngôch he du ai, du ai gŭ nâp gay ma ndâk njêng ngih Brah Ndu nơm păng jêh ri ta. Tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist he plơ̆ uănh. Gay ma mpơl nau brah, gay ma mpơl nau dơi Păng ma lĕ rngôch ƀon êng đŏng. He hăn kơl va. Gŭ nâp hŏm tâm Kôranh Brah, moh ndơ ăn ma gâp gŭ nâp tâm Kôranh Brah? Mâm ƀư gay ma gâp gŭ nâp tâm Kôranh Brah? Moh ndơ ăn ma gâp gay ma gŭ nâp tâm Kôranh Brah? Moh ndơ ăn ma he gay ma he gŭ nâp tâm Kôranh Brah? He knŏng sŏk nau nanê̆. He sŏk nau nanê̆ nar aơ tâm ndrom sămƀŭt nau Brah Ndu ngơi Yôhan kô̆ 14 trong 6. Gâp jêng nau nanê̆, jêng nau rêh. Gâp jêng nau nanê̆, gâp jêng trong, jêng nau nanê̆, nau rêh ma khân may. Kôranh Brah lah ta, sŏk nau nanê̆ jêng rse bŭt khân may. Nsoh ao loih jêng nau sŏng srăng. Aơ yơh ăn lĕ rngôch mpôl phung chroh he, ăn ma he gŭ nâp tâm Kôranh Brah, sŏk nau nanê̆. Yorlah Kôranh Brah he jêng nơm nanê̆. Yorlah Kôranh Brah he jêng nơm răp jăp. He jêng phung chroh ma Păng, he mâu lŏ jêng bar đah Kôranh Brah đŏng. He jêng ngoai. Tơlah he jêng ngoai đah Kôranh Brah, he kơt i nơm he chroh nây jêng nanê̆ đŏng. Nau nây yơh ăn khân ay may jêh ri gâp gŭ nâp. Nau nây yơh nơm bu ăn ma khân ay may jêh ri nau chroh he, nau geh nau katang. Tơlah he mâu geh nau ndjôt nau nanê̆ tâm mpôl phung chroh he. Mâm ƀư, luh nau i mâu nanê̆ nây nau tâm roh. Luh nau i mâu nanê̆ nây nau tâm chah. Luh nau i mâu nanê̆ nây jêng nơm bu nau nklah đah Păng. Nau chah, nau nklah, nau mƀruh, nau rlăm. Nau tâm, nau luh ndơ i jê̆ nây dơm ur đah sai. Kơt ta bri hên ri. Nau vay hên jan, nau kan hên ta ri ur đah sai. Lĕ geh prăk ur đah sai, pă lăp ta lơ i beng nây dơm. Mâm tŭ lah beng ta. I beng nây, i nhà băng Yuăn lah. Geh prăk ur, lăp ta ri đŏng. Geh prăk sai, lăp ta ri đŏng. Lah ur dŏng prăk gĭt đŏng. Lah hăn rvăt thĭl dơ pô ka, lah sai rvăt jêh ri say đŏng. Jêh ri tơlah ur nây gĭt đŏng ur sai ri. Ntơm bar hê nây hăn tât kăn tŭk i beng nây pă i mrô ta nây, ur geh nguay khot, sai geh nguay. Gay ma ur dŏng tŭk păng hăn nơh trôch prêng trôch săng, sai tŭk păng hăn nơh trôch prêng trôch săng. Tât du nar ri, ur păng nây lah prăk êng ta tŭk i ăn prăk ri, jay prăk ri. He Bunong lah jay prăk ri mâu gĭt mâm. Prăk êng ta ri jêh ri nchăng lơi trong i sai păng. Nchăng lơi trong i sai păng, jêh ri sŏk i sai bri gay ma rvăt prêng ta nây. Sŏk i the khot nây trah ta ri. Bu lah: Ô, prăk khot nây mâu blau dŏng, nau mê lĕ bu nchăng. Jêh ri hăn đŏng păng sŏk i khot bri hăn tât ya măng. Ô, khot nây lĕ ur mê nchăng jêh. Jêh ri lah sĭt jêh jay: Ô bê ur, ay lĕ nchăng jêh khot gâp, mâm gâp rvăt prêng ra mâu geh bu ŭch. I ur păng lah mâu. Nây jêng nơm bu mâm bơ. Ndjôt nau nanê̆ ma lah mâu? I nây jê̆ jê̆ dơm jêh. Nây mâu jê̆. Nây jêng ur đah sai mâu hôm ôh jêng lah bĭch măng dŭn kơi bu he dơm. Ntơm dŭn kơi. Lơ jêh ri đŏng mâm bơ. Năk hay lah năk trôi bu ntăk êng he ntăk êng. Jêh đŏng jêh nây mâm bơ. Bu trong êng he trong êng lah mâu di gŭ ndrel. Ntlai nê jêh. Tât he ma nkra nôi ta. Mâm bơ tât ma ngih Brah, tât ma phung chroh, tât kônh, tât wa. Yor nau i jê̆ jê̆ nây dơm. Yor mâu ndjôt nau nanê̆ geh nau uh ah, ma lĕ rngôch kônh, lĕ rngôch wa, lĕ rngôch phung chroh. Nar aơ gâp ŭch phung chroh ngih Brah នំប៉័ងជីវិត he. នំប៉័ងជីវិត nê ngơi Drôn, he Bunong lah piăng lêt nau rêh. Jêh ti bơh kơt ri. Ngih Brah piăng lêt nau rêh, ăn lĕ rngôch he rêh dadê. Ăn lĕ rngôch he ndjôt nau nanê̆ dadê. Lơi ôh he ndjôt nau i mâu nanê̆ ndrăng phung chroh, mâu lah ur đah sai, mâu lah oh đah nô. He nar aơ he ndjôt nau nanê̆, nar aơ ta lah nô bu ta lŭ gru. Kônh nuên gâp manh prăk nê, manh lĕ mâu geh prăk tŏk cà phê nê, ya manh mê, manh mê tu hian. Gâp jêh lĕ điều aơ gâp tâm. Lŭ gru ăn yơh, jêh lĕ tât lôch điều mâu hôm say ôh geh điều. Lĕ điều ri, lŭ gru păng mâu ôh, jêh ri mâu hôm say tâm đŏng. Ma mê kâp ta tât lôch lĕ điều băt ti gâp tâm lŭ gru mê. Lôch đŏng lĕ điều mâu say tâm đŏng. Jêh ri mâm bơ, lôch đŏng ma ndơ vay lĕ he đa, pai lăng he nê, mâu hŏch. Jêh ri kêng dŭt mâm bơ, păng nơm ri ƀư roh nau ueh păng nơm. Bi lŭ gru đah păng mâu ngot ôh, păng ăn ma nau ma. Păng nơm roh i nau ueh, nau ŭn păng, jêh ri păng kanŏng geh dơi tơ̆ dơm, păng mâu hôm lŏ geh bar. Mâm bơ, ma yor lah tâm păng mâu ndjôt nau nanê̆. Tâm ban nau chroh he nau. Tơlah he mâu ndjôt nau nanê̆, tơlah Kôranh Brah he i nơm tĭng, i nơm chroh, i nơm he nchi rnơm he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Mâm nau gâp mbơh sơm mâu geh sĭt lah, ƀiă lah tâm he nơh mâu ndjôt nau nanê̆. Mâu ndjôt nau nanê̆ ôh đah kônh, đah wa, đah ur, đah kon. Dăn Kôranh Brah kơl phung chroh ngih Brah he នំប៉័ងជីវិត ăn geh nau chroh, geh nau chroh ndjôt gŭ nâp tâm nau nanê̆. Trong tâm Thư Lông, trong 13, 14. Sŏk hŏm lĕ rngôch ndơ bơh Brah Ndu tâm lơh, gay ma khân tâm du nar uh ah, khân may dơi tâm rdâng đah nar nĭk. Tơlah khân may dơi lĕ rngôch jêh, jêh ri khân may dơi gŭ nâp đah jăk yơh. Pô ri gŭ nâp hŏm, sŏk nau nanê̆ jêng rse bŭt khân may. Nsoh ao loih jêng nau sŏng khân may. Aơ jêng nau Kôranh Brah ŭch ngăn ma gâp ma lĕ rngôch he. Dôl nar he i geh nau tât, nau uh ah, nau rŭng răng, ăn he ndjôt nau nanê̆ tă bơh Kôranh Brah. He hăn trong 15. 15. Dŏng prăp bơh nau mhe mhan ueh đăp mpăn jêng ndrôm jâng khân may. Sŏk đŏng nau chroh jêng nau nâm bu khêl, ma nau nây yơh ăn khân may dơi n'hât lĕ ŭnh hăr nơm mhĭk. Trong 17. Ăn sŏk nau tâm rklaih jêng đon jêh ri djôt đao gưm Brah Huêng Ueh jêng nau Brah Ndu ngơi. Nây yơh jêng ăn mpôl phung chroh he gŭ nâp. Ăn khân ay may jêh ri gâp gŭ nâp a nŭt a nŏng. Nau mhe mhan ueh. Gâp treh chăng nê. Jêng ndrôm jâng khân ay may. Du huê hăn tâm vay, du huê vay hăn. Lah he mâu soh ndrôm jâng, hăn tâm lok, tâm mât ti. Săk he mâu geh đăp mpăn. Tơlah he soh ndrôm jâng he hăn, mâu lok kơt ti he jâng he mâu chêh ta. Nây yơh jêng nâm bu ăn khân ay may jêh ri gâp đăp mpăn tâm dôl mông he chroh ma Kôranh Brah. Tơlah tâm dôl nau nây he chroh ma Kôranh Brah, nau mhe mhan ueh aơ ăn khân ay may jêh ri gâp đăp mpăn. Nau mhe mhan ueh, nau Brah Ndu ngơi mâu gŭ tâm he, nau rêh he nsoh, nau rêh he mâu geh đăp mpăn. Nau đăp mpăn Kôranh Brah rlau ma nâm bu neh ntu dja ăn. Yor nau neh ntu ăn jêng nâm bu nau ăn pre knŏng ƀât lât dơm. Tơlah Kôranh Brah ăn nau đăp mpăn păng ma khân ay may jêh ri gâp, he geh nau đăp mpăn ngăn. He hăn kơl pe. Ndrel dŭt a. Gŭ nâp hom tâm Kôranh Brah, ŭch ma gŭ nâp tâm Kôranh Brah, ăn geh nau rêh tâm gop đah Kôranh Brah ăp nar. Ndrel. Ŭch ma gŭ nâp ƀaƀơ ăn geh nau rêh tâm gop đah Kôranh Brah. Ŭch ma rnăk sa, ur sai đăp mpăn, văng kăp rnăk sa, jêh ri ay mih jan mir, ur sai nây tâm gop. Lah ur hăn trong yôk, sai hăn trong dak, kơt gâp vay lah nkah oh nô he. Bar hê ur sai ri geh 20 triu prăk yơn hăn rvăt ndeh, joi ndeh, geh ma geh ndeh. Tât ta ntŭk i tăch ndeh ri. Ur plah rvăt ndeh ơm, rvăt hôm. I sai plah gâp mâu ŭch rvăt ndeh ơm, rvăt ndeh mhe. Bar hê ur sai mâm jêh. Jan ta ri, tâm janh jăk yơn. Tâm janh. Lah ta ri, are sŏk prăk ay 10 triu, gâp 10 triu. Tâm pă. Moh ndơ ay ŭch rvăt rvăt, moh ndơ gâp ŭch rvăt rvăt. Sŏk prăk 10 triu ri, sai păng nhêt ri. I ur, prăk 10 triu ri, rvăt bok rvăt ao. Gay dŭt sĭt jay kon tŏ ndeh mi bơ̆ mhôm ma. Sŏk brŭng, ê ôi, sŏk ê ngă ri, sŏk ri, sai bu ê. Nâm bu tât ta nây rŭng, nây jêng tâm janh. Bơh i tŏk i yor ma mâu tâm gop, nau rêh mâu tâm gop. Ur sai nây, khân ay jă lor jay. Yơh ma tâm janh tâm klak jăk yơn ri. Lĕ ri lĕ ƀon ma sai. Nây jêng he saơ kah nau tâm gop. Ngih Brah Ndu he tâm ban nông nơh rah ăn hŭt ano. Ŭch ma gŭ nâp tâm Kôranh Brah ăn geh nau rêh ăp ôi, ăp măng i êng he nơh, ăn he tâm gop đah Kôranh Brah. Trong 18. Ăn dăn bơh Brah Huêng Ueh ƀaƀơ, ƀư rĭm lĕ rngôch nau mbơh sơm jêh ri nau vơh vơl. Nây yơh jêng i mrô nguay tâm mpôl phung chroh, ŭch ma nau rêh gŭ nâp. Nau rêh he tâm gop đah Kôranh Brah, tâm nau mbơh sơm đŏng mâu lah mâu? Tơlah tâm nau rêh jêng he mbơh sơm mâu nau đŏng, păk ngih Brah he mbơh sơm tê thê bri tâm bri ri. I păng ri ta chah bri. Lah he lĕ mbơh sơm mbơh, nau đah, i păng jêh ma ling năk gơm. I lĕ ma oh rong kon đŏng. I păng mâu nau mbơh sơm. Nau mbơh sơm jêng nau he tâm gop đah Kôranh Brah. Nau he mbơh sơm jêng nâm bu n'hâm nsôr he đah Brah Ndu. Gay ma he vơh vơl nter dăn đah Mbơ̆ he ta kalơ trôk. Nau nây yơh ăn khân ay may jêh ri gâp, Kôranh Yêsu Krist păng rêh, păng mpơl nau kan păng tâm 3 năm. Păng nti oh mon păng, ăn khân ay mbơh sơm hom. Nơm rlăng đah khân ay may jêh ri gâp. Nau nây yơh Kôranh Yêsu Krist ŭch mpơl păng đah Mbơ̆ Brah Ndu ma nau mbơh sơm i nau tâm gop păng. Nơm ma he nar aơ, oh nô kônh va. Nar aơ ăn he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Nau rêh jêng tâm ăp nơm he ăn têk êp ma Kôranh Brah, tâm gop đah Kôranh Brah. Lah nô he ăn Kôranh Brah jêng bar tih. Ŭch ma geh nau chroh gŭ nâp tâm Kôranh Brah, ăn geh nau rêh tâm gop đah Brah Ndu. Tâm mông ay nar aơ ăn ăp nơm he mbơh sơm ma Kôranh Brah. Di lĕ kon jêng du huê phung chroh gŭ nâp ta năp Kôranh Brah mâu lah mâu? Tơlah tâm nau rêh jêng he tâm nar he kơi. He mâu năk geh ôh nau tâm rƀŭn mbơh sơm. Bu ntrŭt bu ntrôl he tâm bri, mŭt bri, bri bu ri kra. Pah kan tâm prăm nar, bơh nar ngoai tât nar prăm. Gĭt nar măng nar prăm, nar mhôm kan nar prăm nar pơh. Geh phung i sai păng. Jêh lôh bơh ntŭk kan nê, kho a mhôm ăn, mhôm ăn droh. Sŏk kho nê hŏ bra ntŭk pâl injin ri. Gĭt đŏng injin bơh. Hăn pâl tơ ri. I prăk trôi prăm măng hăn, prao hăn i kan. Mhôm gĭt lah ôh, dê ôh, tâm ntŭk prăk nê. Mhôm ôh. Jêh ri ôh tâm ma sĭt. Nê, geh tât nar măng nar pơh ma sĭt. Jêh ri ur bê lah sĭt, ngul măng lah nar prăm sĭt, nar prao sĭt, nar pơh hăn rƀŭn. Hăn rƀŭn ma ur bôk pơgĭt bêt ndê. Mhôm blao lim ma, yor lah măng nơh lĕ. Ngoai bê a lơ tơ ri. Nar aơ nơh oh nô he srôh. Vah vơr ma lĕ rngôch oh. Tơ mon, tơ kônh, va, rŭ mon. Bu nơm jêng u, ăn leo nau chroh gŭ nâp. Bu nơm jêng che, ăn leo kon, leo sau. Leo nŭl mpôl he ăn geh nau chroh gŭ nâp. Bu nơm jêng sai tâm rnăk sa, ăn geh nau chroh gŭ nâp, leo ur, leo kon. Tơlah bu nơm jêng ur, ăn khân ay geh nau chroh gŭ nâp, kon leo sai. Mpơl nau a, ma ngih Brah Ndu, nŭm păng jui tha aơ, nar aơ jêh ôi tay, tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist nơh văch. Amen. Dăn he mprơ ndrel du mrô, mrô aơ jêng 76. Jêh nây he mbơh sơm tĭng nau nti, jêh nây gâp mra jao ma nau program. He mprơ ndrel mrô a. Dăn oh mon goh nây, may goh he gâp mra. Bu nơm blao mprơ, blao mprơ ntah đê, lah gâp mâu năk blao ôh sĭt. Tâm ăp nơm he, tâm ăp nar dak măt. Kôranh Brah gĭt nau rngot nau rvê. Ntŭk a yu jêng ntŭk he yơh lĕ nau jŭk jêr nau rngot rvê ta năp Kôranh Brah. Jao lĕ nau jŭk, jao lĕ nau jêr, gay he geh nau chroh gŭ nâp ta năp Kôranh Brah, ăn gĭt nau măt ngơ. Tâm nau jêr năp trong pe. Yêsu jêng Nôk he, jŭm lĕ nau hŏ trah lĕ rngeh. Kôranh Brah gĭt ngih Brah Ndu he, phung chroh he dôl gŭ nau jŭk, nau rngot, ăp nar nau ay lah dak măt. Khă ta nơm pachao pama mâu mâp saơ. Geh tât nau chroh he huch, geh tât nau chroh he rdja. Dăn Kôranh Brah Ndu Yêsu Krist kon kăp kơl phung chroh he. Kơt mĭn lah, mbu nơm tâm he geh nau jŭk, tâm rnăk sa, tâm nau rêh jêng he nơm, văch ta năp kơt mĭn lah Kôranh Brah, ăn he geh nau ăp măt. Geh nau nti Kôranh nơm nti tay, mra mbơh sơm, lĕ nau jŭk jêr, lĕ nau rngot rvê, jao ma Kôranh Brah. Bu nơm geh nau jŭk tâm nau rêh jêng ăn he văch ta năp Kôranh Brah ma nau maak. Ri dăn he nhơm măt he mbơh sơm. Mbơh sơm ri. Nhhơr ma Brah Ndu, nơm dŭt têh ta kalơ trôk. Ôi a, ngih Brah May. Bơ gĭt tâm ăp nơm hên, geh nau jŭk, geh nau jêr, geh nau rngot, geh nau rvê. Dăn Kôranh Brah jŭr ăn dak măt khân păng. Măr lĕ nau jŭk jêr khân păng, ăn khân păng hăn ran ta năp Kôranh Brah ma nau maak. Ăn păng geh nau chroh nâp. Ăn păng geh nau chroh nâp mâu krŭng nar a dơm, mâu lah tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist gơ̆ văch. Nhhơr sa nkô̆ trong a tâm ti Kôranh Brah. Dơm lĕ rngôch phung chroh May. Nau ueh ma pe lĕ Brah Ndu. Jao nơm ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen. Ri dăn lĕ rngôch he gŭ. Jao nơm nau program.